بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین۔ الخالد پینل ءِ تمام سنگت آنار کہ آ لیبر ءِ سیٹ آپ یا کسان ءِ آپ یا کہ مئے مات و گہار خواتین والین سیٹ آن آپ کامیاب بیتگن، من آنار مبارکبادی ءِ دیان۔ اور اللہ پاک ءِ شکر ان، اللہ پاک ءِ مہربانی ان کہ اللہ پاک آ مئے مدد و کمک کت اور اللہ پاک آ مار کامیابی دات۔ اور خالق آباد ٹاؤن ءِ ہمے کہ مئے شش منتخبین کونسلر اتنت کہ مرچی آن ووٹ دات، من آنار سلام پیش کنان۔ اور من دعا کنان کہ اللہ پاک آنار عزت آ دات کہ آن مئے عزت ایر کت، پینل ءِ عزت ایر کت، اللہ پاک ءِ مدد آ چ۔ پرچے آ ہم زاننت، ما ہم زانم کہ مزنین پریشر ایت، مزنین آفر اتنت، مزنین سفارش اتنت، مزنین آفر اتنت پیسہ ءِ، لیکن اللہ پاک آ آنار سرخرو کت، اللہ پاک آ مار سرخرو کت۔ تو من دعا کنان کہ اللہ پاک آنی عزت آ مزید اضافہ کنت۔ اور ہمے امید ءِ کنان کہ نینین کہ مئے کونسلر ہم کہ منتخب بیتگ انت، خالق آباد ٹاؤن آ یا پورا ڈسٹرکٹ قلات آ ہر جاگہ آ، آ ہم بحیثیت مسلمان اور بحیثیت بلوچ کہ است ایتی ہنچو عمل آ کردار آ صاف و شفاف کننت اور پینل ءِ یا پارٹی ءِ ہما امید ءِ یا ہما توقع ءِ ہما پورا دڑنت اور ہچین سودا بازی ءِ شکار نہ بنت انشاءاللہ۔ پرچے مار خبر ان کہ خالق آباد ٹاؤن آ حالانکہ اصول تو انچنن، اخلاقیات سیاسی انچنن کہ اگر کسی اکثریت انت آیار بل کہ آئی حکومت سازی کنت ہر حوالہ آ، لیکن بدقسمتی ایدین مئے علاقہ تا مئے مخلوق مئے سیاست اللہ رحم کنت کہ ہمکہ تعصب ان، ہمکہ 20، 20 سال، 30، 30 سال لاچ پد ہم مخلوق ءِ سیاست آ خاطرا من تو حیران آن۔ اے قوم پرست پارٹی آن آپ یا دومی ہر پارٹی ءِ آپ کہ است انت، اے بلوچ ءِ چن سیاست ءِ کننت، اے بلوچ ءِ چن ہبر ءِ کننت کہ اے کن الیکشن یا کانت خالق آباد تا یا لانگو تا ایتی مفاد آ پر حالی و شادی ءِ نعرہ ولدا زندہ کنگ ءِ ناکام کوشش ءِ کننت، سازش ءِ کننت، یا خدا نخواستہ ہمے ڈولیں بلوچ و براہوئی ءِ ہبر ءِ کننت۔ اے کل گوں ما ریکارڈ است انت، گوں ما ثبوت است انت کہ مئے مخالفین آن پہ یک ووٹ ءِ خاطرا حالی و شادی ہم نعرہ جتہ لانگو تا اور لانگو براہوئی ہم نعرہ جتہ۔ ایشا ما افسوس آ چہ علاوہ چے گوشتہ کنم کہ یک انسان ءِ ہکہ اوتار کمزور ءِ کنت، ہکہ جہل ءِ پرینیت کہ آ حالی و شادی ءِ نعرہ ءِ جنت، یک ووٹ ءِ خاطرا قوم ءِ تقسیم ءِ کنت یا بلوچ و براہوئی ءِ ہبر ءِ کنت۔ ما کل مسلمانم، بلوچم، بلوچ آ جہل آ ما ہچ ہبر ءِ نہ کنم۔ ایلو ای تمام تینا سنگت آتے ہرا کہ قلات ڈسٹرکٹ آن یونین کونسل آتا ننا سنگت آک اسر، اللہ اوتے ثابت قدم تخا، او تینا مسلمانی آ ایمان، بلوچی آ جذبہ، حیا اور غیرت تے تخار۔ کس الحمدللہ پینل نا دانگ اینگ متو، اسہ ارا جاگہ ضرور کمزوری مسنے، شکایت آک اریر، لیکن اللہ اوتم ہدایت کے۔ انتئے دا ووٹ ئنا سودا کننگ ضمیر نا سودا کننگ ءِ، دا ووٹ ئنا سودا کننگ حیا نا سودا کننگ ءِ۔ اور دننگا بندغ آک تین کہ نہ، تینا نسل آ، بروکا نسل آتے کہ شرمندگی نا باعث مریرہ کہ پائے فلانا نا باوہ سودا مس یا فلانا نا ایلم سودا مس یا فلانا نا مار سودا مس۔ تو اللہ پاک ننا سنگت آتے، ای نن تو ہر بندغ کہ دعا کینہ کہ اللہ پاک دننگا عمل آن بچفے کہ ووٹ اسے کہ انتئے نن تینٹ الحمدللہ اللہ پاک ننے باضمیر کرینے، نن کس ئنا ضمیر ءِ ہلنگ نا کوشش کپنہ۔ انتئے بندغ تینٹ کہ بے ضمیر مریک، گڑا ایلو نا ضمیر ءِ ہلنگ نا کوشش کیک۔ بہرحال الحمدللہ رب العالمین، اللہ نا مہربانی اٹ ننا پینل نیچارہ یونین کونسل آن تینا اکثریت ءِ ثابت کرے، اللہ نا حکم اٹ جوان آن کرے، الحمدللہ رب العالمین۔ اور برینچنہ زہرا زئی والا یونین کونسل آن ننا اکثریت مسک اور یوسف زئی والا، دا چار یونین کونسل تو الحمدللہ واضح اکثریت اٹ ننا مسنو الحمدللہ۔ باقی ارا یونین کونسل آ اسٹ سالار زئی یونین کونسل اور ایلو کہ ارے سور، دا ارٹ کہ ارے مستم برابر ئسر، داسہ ہم برابر ءُ، تو دا تیا ٹاس مریکک۔ اور نن تیار ان مقابلہ کہ، نن ڈسٹرکٹ آ ہم الیکشن کرون انشاءاللہ، ٹاؤن آ، خالق آباد آ تو اللہ پاک ننے اکثریت تس، داسہ واضح اکثریت مس نن الحمدللہ۔ تو انشاءاللہ تعالی نن تینا سنگت آتا، تینا ایلم تا، تینا ایڑ و لمہ غاک ننا منتخب مسنو، اوتا انشاءاللہ تعاون اٹ انشاءاللہ ڈسٹرکٹ آ ہم ہر کس اگہ بس کس اس اتحاد اس کریم نن الیکشن کہ تیار ان، اگہ کس متو نن تنیا ہم الیکشن کہ تیار ان، مقابلہ کہ۔ الیکشن ٹی کٹ و با ہرے، دا ضروری اف کہ انسان چڑہ کٹے، لیکن بہادری اٹ، محنت اٹ، جدوجہد اٹ، کمٹمنٹ اٹ انشاءاللہ تعالی نن مقابلہ کینہ۔ اور ہندا تینا کونسلر آتے کہ ننا منتخب مسنو خالق آباد ٹاؤن آ، اینو مخصوص نشست آتیا یا ایلو ڈسٹرکٹ آ، ہندا امید ءِ تخوہ کہ بحیثیت بلوچ اور بحیثیت مسلمان نئے تینا ایمان نا سودا ءِ کیرے، نئے تینا غیرت نا انشاءاللہ سودا ءِ کیرے، ثابت قدم مریرے پینل تو، جماعت تو انشاءاللہ تعالی۔ اسہ وار پدا نمے کل ءِ بھاز بھاز مبارک مرے اور کل اللہ پاک نا درا کرے سجدہ شکر ادا کبو اور صلاۃ شکرانہ ادا کبو کہ اللہ پاک ننا عزت ءِ تخا۔ مہربانی۔